ଚଲୁନ୍, ଆଜକା ଆମେ ପୁରା ହେଲ୍ଦି ୱେରେ ବନ୍ଧାକୁବି ତରକାରୀ ବନାମା। ଇ ତରକାରୀକେ ମୁଇଁ ବହୁତ ସିମ୍ପଲ୍ ହିସାବେ ବନେଇଛେଁ। ଘରେ ସବୁବେଲେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ଥିସି, ସେଇ ଜିନିଷ୍ ମାନକେ ନେଇକିରି ମୁଇଁ ଇ ତରକାରୀଟା ବନେଇଛେଁ। ସବକେ ରିନାର ଜୁହାର। ମୁଇଁ ରିନା, ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କୋଶଲି ସ୍ୱାଦକେ ଆପଣମାନକେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ମୁଇଁ ଇ ତରକାରୀକେ କେନ୍ତା କରି ବନେଇଛେଁ ଯେ, ଚଲୁନ୍ ତାର୍ ପ୍ରୋସେସଟା ଟିକେ ଦେଖିନେମା। ସବୁଥିରୁ ପହେଲା ଆମେ ପ୍ରେସର କୁକରଟେ ନେମା। ବନ୍ଧାକୁବି ଯେତ୍କି କାଟିକିରି ରଖିଥିମା, ସେଟାକେ ତାର୍ ଭିତରେ ଦେଇଦେମା। ତାର୍ ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଫାଲେ ଗାଜର ଇଟା ଦେଇଛେଁ। ବେଶୀ ଦେଲେ ମିଠା ଲାଗ୍ବା, ଏତ୍କିଟା ଠିକ୍ ହେ। ତାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ଇନେ ଆଲୁ ଗୁଟେ ଦେଇଛେଁ। ଆଲୁ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଇନେ ଇଟା ମୁଇଁ ବାଇଗନ୍ ଫାଲେ କାଟିଥିଲି, ସେଟା ତାର୍ ଉପରେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଏତ୍କି ସବୁ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଗୁଟେ ଗ୍ଲାସ୍ରେ ଅଧା ଗ୍ଲାସ୍ ହେବା ଇନେ ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ଦେଇଛେଁ। ଅତି ବେଶୀ ପାଏନ୍ ନି ଦଉଁ, ଏତ୍କି ନୁ ଏକା ଦେମା। ତାର୍ ପରେ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ହଲ୍ଦି ଅଧା ଚାମଚ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ନୁନ୍ଟା ଅଧା ଚାମଚ ବାଗିର୍ ଇନେ ଦେଇଛେଁ। ଏତ୍କି ସବୁ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଇହାଦେ ଡୁଆ ଥିକେ ଏନ୍ତା କରି ମିଶେଇ ଦେମା। ନୁନ୍ ଆର୍ ହଲ୍ଦି ସବୁ ଭଲ୍ କରି ମିଶିଯିବା ଯେନ୍ତା, ହେନ୍ତା କରି ମିଶେଇ ଦେମା ଇଟାକେ। ଆଉ ଇଟା ମିଶେଇ ସାରଲା ପରେ ଆମେ ଗୁଟେ ହୁଇସିଲ୍ ନ ମରାମା। ହୁଇସିଲ୍ ମାରଲା ଭିତରେ ଗ୍ୟାସ୍ରେ ଆମେ ଇହାଦେ ଗୁଟେ କରେଇଟେ ବସାମା। କରେଇଟା ଗରମ ହେଇଗଲେ ସୁରଷୋ ତେଲ୍ ଦେମା 3 ଚାମଚ। ସୁରଷୋ ତେଲ୍ ଗରମ ହେଇଗଲେ ଇହାଦେ ତାର୍ ଉପରେ ପକାମା ଆମେ ଜିରା ଅଧା ଚାମଚ। ଜିରାଟା ଭଲ୍ କରି ଫୁଟିଗଲେ ତାର୍ ଉପରେ ଇହାଦେ ତେଜପତର ଆଉ ଉଇଲ୍‌କେ ଦେମା। ଇଟା ଟିକେ ଛୋଟ୍ ସାଇଜ୍ର ଉଇଲ୍, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଟା ଦୁଇଟା ନେଇଛେଁ। ଇହାଦେ ଇଟାକେ ଘାଏ ଭଲ୍ କରି ଭାଜି ଦେମା। 1 ମିନିଟ୍ ବାଗିର୍ ଉଇଲ୍‌କେ ଭାଜଲି, ଆଉ ତାର୍ ଉପରେ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା। କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ତିନ୍ଟାକେ ମୁଇଁ ଇଟା ଫାଲ୍ କରିଦେଇଥିଲି। ନିଜର୍ ଟେଷ୍ଟ ହିସାବେ ମିର୍ଚାଟା ବି କମ୍ ବେଶୀ କର୍ମା। ଉଇଲ୍‌ଟା ଖାଲି ଟିକେ ସଫ୍ଟ ହେଇଥିବା, ତାର୍ ଉପରେ ଇହାଦେ ଆମେ ଦେମା ସିମଲା ମିର୍ଚା। ଇଟା ମୁଇଁ ସିମଲା ମିର୍ଚା ଫାଲେ କାଟିଥିଲି। ଏତ୍କିରି ହିସାବେ ହେବା, ଆରୁ ଇହାଦେ ଆମେ ତାର୍ ଉପରେ ଦେମା ଅଦା ଆଉ ଲେସୁନ୍‌ର ପେଷ୍ଟ 1 ଚାମଚ। ଇହାଦେ ଆମେ ଅଦା ଲେସୁନ୍‌ର ବାସ୍ନା ଯିବାର୍ ତକ୍ ଇଟାକେ ଭାଜି ଦେମା। ଅଦା ଆର୍ ଲେସୁନ୍‌ର ବାସ୍ନା ଯିବାର୍ ତକ୍ ଇଟା ମୁଇଁ ଇଟାକେ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ। ଏତ୍କିରି ହେଇସାରଲା ପରେ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ କାଶ୍ମୀରୀ ରେଡ୍ ଚିଲି ପାଉଡର। ହଲ୍ଦି ଦେମା ଅଧା ଚାମଚରୁ ଟିକେ କମ୍। ହଲ୍ଦିଟା ଟିକେ କମ୍ ଦେଲେ ବି ଚଲବା, କାଏଁଥିଲାଗି କି ଆଗରୁ ଆମେ ହଲ୍ଦି ଦେଇଛୁଁ। ଏତ୍କି ସବୁ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଆମେ ଇହାଦେ ଇଟାକେ ଅଧା ମିନିଟ୍ ଲାଗି କଷିଦେମା। ଅଧା ମିନିଟ୍ ବାଗିର୍ କଷି ସାରଲା ପରେ ତାର୍ ଉପରେ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ ଇଟା ପାତଲଘଣ୍ଟା ମିଡିୟମ୍ ସାଇଜ୍ର ଦୁଇଟା। ତାର୍ ଉପରେ ଇହାଦେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆମେ ଦେମା ନୁନ୍। ନୁନ୍ଟା ଦେଖିକିରି ଦେମା, ସିଝାଲା ବେଲକେ ବି ଆମେ ନୁନ୍ ଦେଇଛୁଁ। ଇହାଦେ ଇ ସବୁକେ ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦେମା। ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ସାରଲା ପରେ ଗ୍ୟାସ୍‌ର ଫ୍ଲେମ୍କେ ଟିକେ ସ୍ଲୋ କରିଦେମା ଆଉ ଢାପନି ଗୁଟେକେ ଢାପିଦେମା। ଆମର୍ ପାତଲଘଣ୍ଟା ଯେନ୍ତା ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ତରଲି ଯିବା। 3ରୁ 4 ମିନିଟ୍ ଢାପଲା ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ ଅଡ଼େଇ ଦେଖିଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ପାତଲଘଣ୍ଟାଟା ତରଲି ଗଲାନ। ଇଟାକେ ଆମେ ପାତିଆ ହଉ କି ଡୁଆ ହଉ, ଯେନ୍ଥିରେ ହଉ ଇଟାକେ ଦବେଇ ଦେମା ଆଉ ଟିକେ। ଏନ୍ତା କରି ପାତିଆଥି ଦବେଇ ଦେଲା ପରେ ଇଟା ଆପେ ଟିକେ ତରଲି ଯାଏସି। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ତେଲଟା ବି ତରା ତରା ହେଇଗଲାନ। ଇହାଦେ ଆମେ ତାର୍ ଉପରେ ଦେମା ମଟର ଚନା। ଇ ମଟର ଚନାଟା ମୁଇଁ ଆଗରୁ ବୁତରେଇ କରି ସିଝେଇ ଦେଇଥିଲି, ହେଥିର୍ଲାଗି ହୁଇସିଲ୍ ମାରଲା ବେଲକେ ନି ସିଝେଇ। ଯଦି ନି ସିଝେଇଛନ୍ ଆଗରୁ ବେଲେ ଇଟା ସେ ବନ୍ଧାକୋବି ସାଙ୍ଗେ ହୁଇସିଲ୍ ମରେଇଦେବେ। ତାର୍ ଉପରେ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ ସବୁ ବନ୍ଧାକୋବିକେ। ବନ୍ଧାକୋବି ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଇଟାକେ ଆମେ ଭଲ୍ କରି ମିଶାମା। ଗ୍ୟାସ୍ର ଫ୍ଲେମ୍ଟା ମିଡିୟମ୍ରେ ରଖ୍ମା। ପୁରା ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ସାରଲା ପରେ ଇହାଦେ ଆମେ ଢାପନି ଗୁଟେକେ ଢାପିଦେମା 5 ମିନିଟ୍ ଲାଗି। 5 ମିନିଟ୍ ଗଲା ପରେ ମୁଇଁ ଇଟା ଅଡ଼େଇ ଦେଖିଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ହେଇକରି ଫୁଟୁଛେ। ଇଥିରେ ଆମେ ଆର୍ ଏକ୍ସଟ୍ରା ପାଣି ନି ଦଉନୁ। ଯେନ୍ ପାଏନ୍ଥି ଆମେ ସିଝେଇଥିଲା, ହେଟା ଏକା ଇଥିରେ ଦେମା। ଆଉ ଅଧିକା ପାଏନ୍ ଦେମା ବେଲେ ଇଟା ପେଞ୍ଚା ପେଞ୍ଚା ଲାଗ୍ବା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ହେଇକରି ଆମର୍ ତରକାରୀଟା ରେଡି ହଉଛି। ଇହାଦେ ଆର୍ ଘାଏ ଆମେ ଇଟାକେ 2 ମିନିଟ୍ ଲାଗି ଢାପିଦେମା, ଟିକେ କର୍ ଶୁଖା ଶୁଖା କର୍ମା। 2 ମିନିଟ୍ ଲାଗି ଇଟାକେ ମୁଇଁ ଢାପି ଦେଇଥିଲି। ଦେଖୁନ୍, ତରକାରୀଟା ଇହାଦେ ହେଇ ଆସ୍ଲାନ। ପାଏନ୍ଟା ବି ଟିକେ ଶୁଖି ଯାଇଛି। ଆମେ ଏତ୍କିରି ହିସାବେ ତରକାରୀକେ ରଖ୍ମା। ଏତ୍କିରି ହିସାବେ ରଖ୍ମା ବେଲେ ରୁଟି, ପୁରୀ, ଭାତ୍ ଯେନ୍ଥି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛୁଁ, ଆମେ ଖାଇପାର୍ମା। ଏତ୍କିରି ହେଇସାରଲା ପରେ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ତାର୍ ଉପରେ ଦେଇଛେଁ ବନେ ଗୁଡ଼ାଦୁ ଧନିଆ ପତର୍। ଧନିଆ ପତର୍ ଟିକେ ଅଧିକା ରଖ୍ମା। ଧନିଆ ପତର୍ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଇଟାକେ ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦେମା। ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ସାରଲା ପରେ ଆମେ ଗ୍ୟାସ୍ର ଫ୍ଲେମ୍କେ ବନ୍ଦ କରିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଆମର୍ ବନ୍ଧାକୋବି ତରକାରୀ। ବହୁତ ସିମ୍ପଲ୍ ୱେରେ ବନାଲା ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଦେଖଲେ ତ, କେତେ ସୁନ୍ଦର, କେତେ ସହଜ ଆଉ କେତେ ବଢ଼ିଆ ହିସାବେ ଆମେ ବନ୍ଧାକୋବି ତରକାରୀ ରେଡି କଲା। ଇ ବନ୍ଧାକୋବି ତରକାରୀକେ ଆମେ ରୁଟି, ନାନ୍, ପରଟା, ପୁରୀ, ଭାତ୍ ସବୁଥିରେ ଖାଇପାରମା। ଇ ବନ୍ଧାକୋବି ତରକାରୀରେ ମୁଇଁ କୌଣସି ମସଲାର ବ୍ୟବହାର ନି କରି, ଫିର୍ ବି ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଥିଲା। ବନ୍ଧାକୋବି ତରକାରୀକେ ଥରେ ଏନ୍ତା କରି ବନେଇ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ବନ୍ଧାକୋବି ତରକାରୀ କେନ୍ତା ହେଲା ଯେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣଙ୍କର ଭାବନାଟା ସେୟାର କରୁନ୍। ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରୁନ୍ ଆର୍ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କୋଶଲି ସ୍ୱାଦକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଭୁଲୁନ୍। ପାଖେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କେ ପ୍ରେସ୍ କରିଦଉନ୍, ଯେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ଆଗ୍କେ ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେମି, ତାର୍ ନୋଟିଫିକେସନ୍ଟା ଆପଣମାନେ ଆଗ ପାଇପାରବେ। ହଉ, ରହେଲି, ଜୁହାର। ଫିର୍ ଘାଏ ଭେଟ୍ ହେମା ଆର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓରେ।